हेलो साथियों, फिर से इस चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, फिर से हमें हमारी प्यारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और हमारा पाइते भाषा सीखेंगे इस चैनल के तहत और इस वीडियो के द्वारा। इसलिए साथियों, इस वीडियो में अंत तक बिना अनदेखा करके बने रहिए। चले, बिना वक्त गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। शायद bang hiam a chih leh, सामान्य, a tangpi, सामान्य ज्ञान, a tangpi theihna, सामान्य ज्ञान, theihna vantang, स्वतंत्रता दिवस, Independence ni, सुरक्षा, lauhuai a kipan bitna, शुभ प्रभात, zingkal pha, सेब, apple gah, संतरा, komla, शिमला मिर्ची, capsicum, शलगम, ankam til nei, a sanpah, सब्जियां, mehteh, सूर्य, nisa, सागर, tuipi, शिक्षक, hilhtu, सफाई कर्मी, phiatsiangtu, सबसे अच्छा, hoihpen, सोना, dangka eng, सुबह, zingkal, स्वतंत्रता, gamzalen, शामिल, zom, संभव, hithei, सूखा, keu, सूखा, hul, क्षेत्र, mun, क्षेत्र, gam, सफेद, a kang, समूह, a pawl, समूह, a hon, सोचा, gel, सोचा, ngaihtuah, सब, a vek, सब, tengteng, संध्या, nitak, सूअर, vok, क्षमा करें, hon theisiam in, सचिव, pawlpi khat gelh toh kisai heutu lian, संकेत, suai, साबुन, sabon, सुरंग, leikohawm, स्थापना, phuhkhiak, सुरंगें, leikivithawm saupi, सुरंगों, leikivithawmte, सम्मानित, kipahman thilpiak, समुदाय, nam, 3:30 बजे, dak 3 leh a kim, 7:30 बजे, dak 7 leh a kim, सभी, michih, सूरज, nisa, सुनाई, शून्य, zero, शीशे, glass tampi genna, श्रेष्ठ, hoihpen, शीशा, glass, सीमाओं, gamgite, border-te, संगठन, thil khat semsuah dia pawl khat kiphut, सतर्कता, ngaihtuah ngal kia ngaihtuahna, स्थापित, kiphutkhia, सचमुच में, a tak a, सचमुच, ngut tak, सीढ़ियाँ, kalsuanna step, सारा, teng, सारी चीजें, thil tampi, सीमाएं, bichiam zah neihna, सहयोग, panpih, सहयोग, kithuahpih, शहरों, khopi liante, क्षेत्र, gam mun khat genna, समझौता, kithukimna, समुद्री, tuipi, साकार, buching, साकार, lohching, से, a kuan, सैनिकों, sepaih tampi genna.